Dèní rø dú we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 1 ciq kèní 5 ciq vdùng taq kèní íe. Nv̀rnì tiqní taq Yesu nø zùng nvmá dvngdvng léshì vdú ke, ang coqcv́nrì nø zòngshí rùng røt vm nø angmaq wur taq vcøpmvm nø vme. Wekvt Pariserì tiqmaqí namaqí nø nv̀rnì taq wá mvdaq pv̀n pàwá èwànønge v̄lòe. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø, Dawiqó, ang nvng tiqdø v̄l rì angmaq shvríshì lúngì kvt angmaqí kadø wa yv̀ngà we mèrø̀ dv́lnøng ma? Ang nø Gvray chø̀m svng gòng nø shvrúngshú rìí wa mv-í nìnø kagǿ gø v́m mvdaq we dvtv̀n cìdòng welòng lùò nø, v́mò dv́ngí ang mèpv̀ng cv̀nrì svng gø shvv́m yv̀ngà. Vsvng angcè pè ngà nø nv̀rnì angkv̀ng pè gø ǿngàe v̄lòe. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngū nø dvshvt myǿng we taq Pariserì nvng dvrá svràrìí nø nv̀rnì taq shvríshì lúngì kvt zòngshí rùng røt vm nø vm we dvzv́r pèlá svng namaqí dvrá svng nalénønge wa mvràzí kà shø̀ne. Kristuí angmaq svng namaqí mòngkà mèrø̀ dánøng ma wa røtnòe. Angmaqí nø mòngkà svng vsháshaq í nìgø mv̀ngmv̀ng mvrà tǿ we íe. Angmaq nø mòngkà svng kadv́ngbaq rø̀dv́ng bǿà wa dvshv̀ngshìrì íe. Mòngkà svng kadv́ngbaq rø̀dv́ng bǿà lòng nø mvdø̀ng mv-í, kadø í we nøt mvcø̀ní èrø̀ò nìnø èrø̀ò dø cíngrv́l we taq gø màbóng we íe. Wervt mòngkà svng rø̀ daqì dvgvp mv́ngshvr we nøt mvcø̀ní rø̀ lún ràe. Wekvt wa døngmv̄n we mòngkà svng cíngrv́l lún nìe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl lùng laq tuq daq.